देखलू हो हमार दखिनहो जिज्जी दुल्हवा के, दुल्हवा त तनको निक ना लगत रहल है। वहू पे दखिनहो बहिनी, केतनी मांगी चाची वनहन मांगी बाटे। 2 लाख रुपया नगद, अपाची गाड़ी, अंगूठी, चैन। जाए देतू दखिनहो जिज्जी, पता न कानी का देख के बड़की जिज्जी अपने बिटियावा के बियाह शादी करती बाटिनी। सुननी ये ललका बहिनी, बहुत बड़ मनई बाटे, तब जौन ना वही के नाते मोटका जिज्जी बियाहवा करती हइनी। आ जाए देतू बहिनी, धन धरम रह के का होई? अगर धन धरम रहते ऐसे कुल मंगता जंगता भिखमंगवन की नाही लेनी देनी। का करबू, देखत त बाटू बड़की जिज्जी की ऐसन त ना चाहे खेत बारी बेच के बिटिया के दान दहेज देती बाटिनी। मार जैसे लगत बा अफीमे क बट्टी पाई गई बाटिनी, फिर पइहैं ना। लइका वनहन दुनिया में मिलत रहल है, उहे टिकाल रकर उछक बाय। हाँ, ये ललका बहिनी, करियइयो में कऊ मेल करियई रहल, ओकर देखा एकदम जैसे मोबिल मुँह पे पोतल बा, एतना करा उछक बा, बरवा ओकर झरी गयल बाय। सुननी न दखिनहो जिज्जी, पढ़ले लिखले बा, पढ़त लिखत ओकर लगत बरवा झरी गयल कपारा पर के। आ जाए द ललका बहिनी, हमन इनसे का मतलब? जब बड़की जिज्जी के बियहे के बा, बड़की जिज्जी के निक बा, हमनहन के निक बा। जाए देतू, छोड़ा, जाए द ओहन के बात, कहिहैं बड़की जिज्जी, बड़की जिज्जी के बिटिया के तकिए पकरी जात बाय दौराई के। को हो दखिनहो जिज्जी, खनवा कब खियइहैं हो? भूख के मारे पेटवा घुड़ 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 करत बाय। कब जुग के बाराती आइल बाय, अबहिन खनवा पियनवा ना खियावने। आ जाए देल होतू ललका बहिनी, वहाँ का खनवा पियनवा 12 बजे राती के मिली। आ चार ठी रोटी पोई लेल होतू, सब्जी बनाई लेल होतू, चटकार का खाए लिए होतू, तब गइल होतू, वहू खाए लिए होतू। तुहूँ जाने हो हमार दखिनहो जिज्जी, आज मौका मिलल बा, आज चूल्ही से छुट्टी मिलल बा, त जात बाटी बनावे। अब खाना खाए ले त पता न कानी कहवाँ कानी केतना खाबे। सही बताई ललका बहिनी, हमहू ना खाए बाटी, का खाबे? आज मौका मिलल बा फ्री के खाना खाए के, त आज धई के रोटी पे रोटी, पूड़ी पूड़ी खाबे। तोर अब तंदूरिया रोटिया त हमें बड़ी निक लगैले। हाँ हो दखिनहो जिज्जी, पनीरिया के सब्जिया, तंदूरिया के रोटिया त अलगे कुछ स्वाद रहाला, एकदम खइले के बाद त मजा आई जाले पूरा। कहिए से हमार ललका बहिनी तंदूरी के रोटी, पनीरी के सब्जी खाए के मन कहत रहल। कहिए से सोचत रहनी केहू के बियाह परे, केहू के बियाह परे, लेकिन बड़की जिज्जी के बिटिया के बियाह परि गयल। जान ला, आज खाए के नसीब होई जाई। आज त खूब जिभिया चटर पटर करती बा खुशी के मारे, खाए के मारे। हे दखिनहो जिज्जी, खाउ लेवल जाई, घरे उठाए के लाए के धई लेवल जाई, बिहानो के संती। आ त बा का, आज जब एतना देर ले इंतजार करत बाटी, बिहान के संतिया त धरबे करबे। अब बड़कियो जिज्जी कम थोड़ी न बाटिन, केहू के घर बियाह गौना पड़ जाला, ले परोसा पे, ले परोसा, उठा उठा, ढोए ढोए, ढोए ढोए लइके जाती रहइनी। आ जाई के परे कहिहैं, मोर कलुआ ना खइले है, मोर बुढ़वा ना खइले बा, मोर बुढ़िया ना खइले बा। त आज हमनो धूम मचाए देवल जाई, रिकार्ड तोड़ी देवल जाई खाना ढोए के लइले में घरे। को हो दखिनहो जिज्जी, नेवतवा हकरिया तू केतना कइलू? आ केतना बताई ललका बहिनी, जनती बाटू महंगाई में केतना नेवता हकारी करी, आ केतना नहीं करी, बड़कियो जिज्जी के जनती बाटू। बड़की जिज्जी के जेब से एक ठी चवन्नी ना निकरे वाली बा, 11 रुपया दई देहली, अवर केतना देबे? जा हमार दखिनहो जिज्जी, 11 रुपया तू देहलू यह जुगन में। पहिले से बतवले होतू त हमहू 11 रुपया देल होइत, हम तो 511 रुपया नेवता कइ देनी, 500 रुपया जा हमार डूबी गइल अबे। अबहिन हमार लड़िका गेदी गेदा बाटे नीने नीने। आ जबले बड़की जिज्जी के पारी आई हमरे लइकन के नेवता करे के, तबली त बड़की जिज्जी का पता झगड़ा कइके छोड़ छोड़ौआ कइ दिए। वही के नाते ललका बहिनी हम चालाकी से काम कइले बाटी, हम तो जनते बाटी बड़की जिज्जी के चपटरइया, बड़की जिज्जी केतनी चापटरी अपने आप के बनैनी। उ तो अपन बिटिया बेटा बियहि के छुट्टी पाई गइहैं, जबले हमें का लड़िका सयान होइहैं, आ फिर बाद में हमें का पता नेवता करिहैं कि ना करिहैं, के जानत बाय। जाए द दखिनहो जिज्जी, अब खनवा खियावत का गरिया गावा जाए के बाटे, अब उतना पैसावा वसूली होई जाए, गरिया गवनिया दे दिहैं त पटी जाए हमारे। अबहिन त बड़की जिज्जी ना बलावै हइनी, कब खनवा खियइहैं हो ललका बहिनी, भूख के मारे जान ला चक्कर चौन्ह अब आवे लगल है। आ जानती हो दखिनहो जिज्जी, बड़की जिज्जी केतनी मोची हइनी, सोचती होइहैं आधी रतिया खियाइब ताकि लइकवा बच्चवा सूती जाए। आ लइका बच्चन के छोड़ी द हो, जे बहुत भूखायल पियासल रही तेही जाई खाए, नहीं तो सब सूती जाई 12 बजे ले। आ उहे त बड़की जिज्जी चाहइनी के केहू हमरे दुआरे नहीं खाए पिए। आ जब केहू के बियाह गौना पड़ जाई तो ओकरे दुआरे तो पहुँचली रहइनी खाए खातिर, पेटवे धोई देइनी ओकरे दुआरे पे। तो अवर का बाय, मोटकी भैंसिया के पेटवे तो भगवान दिहे बाटे, ओकरे दिए ही भरनी। का हो ललका बहिनी, चला बढ़िया भयल, यही मिल गइलू तू, नहीं तोहरो घरा जाए के परत जनावे। का हो दखिनहो बहिनी? का भयल हो हमार बड़की जिज्जी? चला कुलिन खनवा खाए जात बाटे, चला कुलिन तनकी गरिया गाय दा दुई अक्षर। दुई अक्षर के कहती हो हमार बड़की जिज्जी? अब्बे हम ललका तू मिलके गरदा उड़ाइ देवल जाई गरदा। हाँ, हाँ, चला कुलिन, याद रखे कतो गए रहली बराती, खाना खात के खूब गारी सुनले रहनी है, चला कुलिन चमका चमका खूब गाया। हाँ हो हमार बड़की जिज्जी, अब्बे ऐसन गाना गाई कि धोती उठा उठा भगिहैं खाना पर से। जा हमार दखिनहो जिज्जी, तोहू जानी बाटू, आ कुछ जन बुढ़वे रहइने, उन्हन के बड़ा निक लागल गरिया, उन्हने हाली उठबे न करत, गरिया सुने के मारे औरो लेटली खात रहइने। हे कुलिन, चला चला जल्दी करा, लेट न करा कुलिन। जनत बाटा कुलिन, बियाह शादी घर बा, एतनी बेर हमार मुड़वा काम ना करत बा, कौन समनिया कहाँ धइले उसरले बाटी, कहाँ का कइले बाटी, तब्बो समय निकाल के तोहन के बलावे हम चली अइली। उहा त हो हमार बड़की जिज्जी, हमने कब जुग से बैठ के अगोरत रहनी कि अपनी बड़की जिज्जी अइनी ना बलावे, कहले रहनी कि अब्बे आइब तोहन के बलावे। देखत हऊ हमार बड़की जिज्जी, देखा देखा टकलहवा के समनवा बैठल बाटू नजारा लड़ावे खातिर, देखा देखा टकलहवा कैसे तुहे निहारत बा। चुप रहा रे कुलिन, अबहिन कुलि ना जानत होइहे कि हमई समधिनिया बाटी। कुलि जान जइहे त अवर टुकुर टुकुर निहरिहे हम्मे। काहे न कुल निहरिहे, जनिहे कि हमार समधिनिया त बड़ी कलाकारी बाय। हाँ हो दखिन्हो जिज्जी, काहे न, कुल गुन में बड़की जिज्जी भरली बाटिन, कुल में कलाकारी बाटिन। गोल गोल स्टील की थाली, बासमती का चावल जी। गोले गोले स्टील की थाली, बासमती का चावल जी। गोले गोले स्टील की थाली, बासमती का चावल जी। गोले गोले स्टील की थाली, बासमती का चावल जी। अक्को चावल छुटी टकलहऊ, कई देबे तोहर नसबंदी हो। अक्को चावल छुटी टकलहऊ, कई देबे नसबंदी हो। अक्को चावल छुटी टकलहऊ, कई देबे नसबंदी हो। अक्को चावल छुटी टकलहऊ, कई देबे नसबंदी हो। माई पुछिहे, बहिन पुछिहे, कहाँ भइल नसबंदी जी? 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 आरा जिला में चावल छूटल, वहीं भइल नसबंदी जी। आरा जिला में चावल छूटल, वहीं भइल नसबंदी जी। आरा जिला में चावल छूटल, वहीं भइल नसबंदी जी। आरा जिला में चावल छूटल, वहीं भइल नसबंदी जी। गोल गोल स्टील की थाली, बासमती का चावल जी। गोल गोल स्टील की थाली, बासमती का चावल जी। गोल गोल स्टील की थाली, बासमती का चावल जी। गोल गोल स्टील की थाली, बासमती का चावल जी। देखत हऊ हमार बड़की जिज्जी, देखत हऊ, देखा कौनो पतरिया पर से हिलत बाटे? तनी औरो गरियावा, तनी लहाई के गरियावा हमार बड़की जिज्जी, ताकि कुल लजा लजाए भागे। देखत हऊ हमार बड़की जिज्जी, जतना गावत हऊ, ओतना तुहे कुल कुचुर कुचुर ताकि ताकि मुस्किया मुस्किया खात बाटे। पता न कौन कौने गाँव से कुलि आयल बाटे। आज तक हमने इतना जगह गरियावे गइली है, कत्तो ऐसन बेशरम मनइन के ना देखली, एनने तो उठी के जाई ही न मांगत बाटे। दादा रे दादा, एनने लगत हमार कुल खानवे सफरचट कई के उठिहे, कुल खाना खा लेइहे तबे उठिहे। लगत बा एनने के कुछ औरो कहे के परी, औरो कुछ सुनावे के परी कि कुल उठ जाए जल्दी से। जैसे लगत बा कुल कई दिन से भुखइले आयल बाटे। का बताई लोगन, बिटिया बियाहत बाटी, नहीं त अब्बे भगाई देती एनहन के, कुल खाना हमार खाए के खतम कइ नावत बाटे। वो बुढ़वा टकलहवा जौन बा, औरो पता न कान केतना खात बा। हे हमार बड़की जिज्जी, देखा कहलो बुढ़वा के, देखा कैसे तरह तरह मुस्की मारत बा। वो मुस्की मारत बा कि हाँ बड़की जिज्जी, आ तोहे घायल क लइ जाई बुढ़वा मुस्की मार के। अरे नानी लोगन, तनी चुप रहतू। मौसी लोगन, अब कुल सुनिहे त का कहिहे, कहिहे नहीं मेहरारुन के तनको लाज शरम है ना, कुल का का कहती हैं, का का बतियावती हैं। त एमे हमने क कवन दोष है हमार बड़की जिज्जी, जब ओनने हमने के निहारी निहारी खात बाटे? देखत हियो, एक कवर खात बाटे, एक दाई निहारत बाटे, एक कवर खात बाटे, एक दाई निहारत बाटे। जब मौसी लोगन एक परत मुँह पे मेकअप पोती के आयल बाटा त कुल धोखा खइबे करिहे, निहरबे करिहे। त का भइल हमार बड़की जिज्जी, निहारे देतू न, निहारी निहारी सबेरे के कुलि अपने घरे चली जइहे। हे कुलिन, अब हम चलत बाटी यहाँ से, देखा हम्मे अपने बिटियावा के सजावे तुलावे के बा, कुछ समनिया रतिये में धय उसारी दे, सबेरवा के जनती बाटू बिदा होई जाई हमार बिटियावा। का हो हमार बड़की जिज्जी, भागी जाबू? बेनियन त खाए ना क चवले बाटे। अब हमनो चली खा पी लेवल जाई, तब चला सथवे में हमनो धरवाई सरवाई देबे। तहार बिटिया बा त हमनो के बिटिया बराबर बा हमार बड़की जिज्जी, हमने तीनों सहेली में एतना पटरी रहाइले। चाहे ते तू दखिन्हो जिज्जी, तुहूँ जवन बाटू, सबेरवा बिदा करे जाबू त रोहू के परी कि रोई गाई, हम तो ना रोए वोए जाबे। आ चुप रहा तू ललका बहिन, तुहूँ जवन बाटू। चला आवा ललका, दखिन्हो चला आवा अबे। हाँ दोस्तों, आज का कार्टून कॉमेडी वीडियो यहीं तक था। आगे का कार्टून कॉमेडी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारे चैनल का नाम है दीदी कार्टून ऑफिशियल। और हाँ दोस्तों, हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। और हमारी कार्टून कॉमेडी वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।